Atsa meno kipe, hili ni tsore chi, wa kutara le mutsi kizo. Mono dele de, size no ni do diro, do juro be de, siro no ni puya. Katukurao, chepa tümüza küsü, Vemele Thingo Chokri area vete. Apür tu vizü, Pukeko Sikure Dume. Ve kusa zo, dozo, loko, mteto za pwisi dume. Katukinao lü shiri, chepa tümüza küsü, Vemele Thingo Chokri area vete. Katukurao lü chepa kümre küsü, Vemele Thingo Chokri area vete. Chere, chere, chere. Tani bi. Katukinao lü shiri, chepa kümre küsü, Vemele Thingo Chokri area vete. Nehu yo vero mo ke tho tu ta hesi. Tunu yo sa tolu, thüma yo kumaro sa tijo tome tiso, me referee yo kune so. Assistant referee za chuta puro suro ne. So, victory chujo. Katukurao lü chepa kümre küsü, Vemele Thingo Chokri area vete. Sükre kome, kongkong ke doza kusükme. Katukinao lü shiri, chepa kümre küsü, Vemele Thingo Chokri area vete. Katukinao lü referee sasika küsü, chepa kümre küsü, Vemele Thingo, Chokri area vete. Katukinao lü chepa kümre küsü, Vemele Thingo, Chokri area vete. Katukinao lü referee sasika küsü, chepa kümre küsü, Vemele Thingo, Chokri area vete. Katukinao lü referee sasika küsü, chepa kümre küsü, Vemele Thingo, Chokri area vete. Chüte chü yali, küvethe küsü küma zütüwe. Vemele Thingo, pu puza Dikamo Thingo, pu tülizü mi rüna lü kümüri mi pü, pu tütse mechünta, pu kümüsi kg tame, pu kükrü feet sürü mu inch ma. Pu kütho mi zo balu, pu puza mi zo balu, pu tülizü rüna lü kümüri mi pü, pu tütse mechün tüna, pu kümüsi kg 105, pu kükrü feet 5 inch üri. Pütü minute 1 vale. Second semi result. Second puku zona. Mantükürü referee sasi ba küsü, chepa kümüza ba küsü. Pütü minute 1 vale. Second semi result. Second puku. Senior category lü küvetho khamüzü, mu under 16 lü küvetho khamüzü. Ne rüde diye se, rüzü tütüyo lü tüve. Mu ko tü, pu